ܓܘ ܚܕ ܫܘܡܠܝܐ ܝܘܕܥܝܐ ܚܕܬܐ ܡܘܙܝܕܐ ܓܘ ܣܓܠܐ ܕܫܒܟܐ ܕܝܘܕܥܐ ܥܝܪܩܝܐ، ܡܨܐ ܠܗ ܟܕܝܪܐ ܕܩܢܝܬܐ ܕܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ ܘܩܢܝܬܐ ܕܥܝܪܩܝܬܐ ܛܒܝܬܐ ܓܘ ܦܪܣܬܐ ܕܣܝܡܝܕܐ ܕܛܘܒܬܢܘܬܐ ܕܡܪܝ ܦܘܠܘܣ ܬܠܝܬܝܐ ܢܘܢܐ، ܦܛܪܝܪܟܐ ܥܠ ܥܕܬܐ ܟܠܕܝܬܐ ܓܘ ܥܝܪܩ ܘܬܒܝܠ. ܘܐܗܐ ܒܚܕܐ ܦܪܣܬܐ ܚܪܝܫܝܬܐ ܕܡܘܚܙܐ ܠܗ ܡܗܝܪܘܬܐ ܥܠܝܬܐ ܘܡܣܝܡܬܐ ܕܒܠܐ ܥܠ ܡܡܛܝܬܐ ܕܐܗܐ ܓܕܫܐ ܬܫܥܝܬܢܝܐ ܩܐ ܟܢܫܐ. ܘܗܪ ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܛܥܢܗ ܐܗܐ ܦܘܪܣܐ ܐܓܪܬܐ ܕܡܝܩܘܪܐ ܘܠܝܬܐ ܕܫܒܟܐ ܕܝܘܕܥܐ ܥܝܪܩܝܐ، ܟܕ ܛܘܒܬܢܘܬܗ ܡܘܩܪܒ ܠܗ ܩܘܒܠܛܝܒܘܬܐ ܩܐ ܟܕܝܪ̈ܐ ܝܘܕܥܝ̈ܐ ܠܡܝܩܘܪܐ ܟܟ̰ܚܝܗܝ ܘܦܘܠܚܢܝܗܝ ܓܘ ܦܪܣܬܐ ܕܐܗܐ ܓܕܫܐ ܓܘܪܐ. ܘܚܝܝܐ ܝܠܗ ܥܝܪܩ ܒܐܢܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܡܘܙܓ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܥܒܪܐ ܝܠܗ ܓܘܝܗܝ ܚܕܘ̈ܬܐ ܘܦܘܪ̈ܣܐ ܬܘܕܝܬܢܝ̈ܐ ܘܐܬܪ̈ܝܐ، ܠܝܗܒܘܠܐ ܩܐ ܟܠ ܚܕܐ ܪܓܫܬܐ ܒܣܒܪܐ ܓܘܪܐ. ܟܕ ܥܡ ܚܕܘܬܐ ܕܥܕܬܐ ܟܠܕܝܬܐ ܒܣܝܡܝܕܐ ܕܦܛܪܝܪܟܐ ܚܕܬܐ ܘܡܙܝܚܬܐ ܕܡܘܫܠܡܢ̈ܐ ܒܥܐܕܐ ܕܐܕܚܐ، ܓܠܝܐ ܝܠܗ ܨܘܪܬܐ ܕܚܝܝܐ ܒܫܠܡܐ ܘܡܚܝܕܘܬܐ ܒܝܢ ܟܘܝܢ̈ܐ ܕܥܡܐ ܥܝܪܩܝܐ. ܟܕ ܐܢܐ ܦܘܪ̈ܣܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܡܡܬܘܠܐ ܙܘܝܚ̈ܐ ܬܘܕܝܬܢܝ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܪܘܚܐ ܕܡܚܒܬܐ ܘܐܚܘܬܐ ܕܡܟܦܘܫܐ ܝܠܗ ܒܝܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܬܪܐ، ܘܡܚܬܘܬܐ ܝܠܗ ܕܥܝܪܩ ܡܨܝܢܐ ܝܠܗ ܗܡܫܐ ܠܡܬܪܘܨܐ ܚܕܘܬܐ ܘܡܪܣܘܚܐ ܚܘܝܕܐ ܘܦܘܚܠܐ. أود أن أشكر بشكل كبير شبكة الإعلام العراقي، قناة السريانية، على تغطيتهم حدث تنصيبنا يوم أمس بطريركا للكنيسة الكلدانية، ونطلب من الله أن يديم دائما هذه اللحمة التي شاهدناها وشعرنا بها يوم أمس من تعاون بين شبكة الإعلام العراقي وكل الشبكات الأخرى الإعلامية، وبالأخص مكتبنا الإعلامي، لنشر الكلمة الصحيحة من أجل أن يكون بلدنا العراق بلد السلام والاستقرار والأمان. شكرا جزيلا.